Dố vǐ̤bǔ lè̌ ha? Tǎ̤ to lè̌ kò vǐ̤bǔ lè̌. Thòsǐ lò̌ ha lè̌ wa. Kí cû̌ khyě mò ba lò̌ mi bǎ. Khuô̌ dě. Khuô̌ dě lǐ ma rò khuô̌ rû̌. Nyě. Klè̌ dǎ khu chǎ dố lè̤̌ kò ní. Bǎ tôlè̌. Thòphrè́ thǐ ná lǐ tôthǒ lò̌ ná mèbè́ ǔ tô̌. Kí Maria thwá, a phǒ nò. Yǔ ka ǔ mi ní a. Ǔ ki cṳ̂́ khyěmò̌ dò̌ lǔ rò khí mò vǎ. Kí kǔkhyě lǔ khí kǔkhyě. Nǔ mi to isí phí dố. Bǎ hǒ rû̌ to lò̌ yě tě. Ò, hi vǎ. Mi a ka hi a ka. Ya hi to le vǎ. Ò. Kò dố. A mi kò rí kò mú htwǒ ní. Thǐ phrá ǔ htwǒ. Nyě thǐ phrá ná nyě ǔ lé htwǒ. Thǐ khè̌ htwǒ yǎ? Kò dố lò̌khu. Kò dố lò̌khu. Tố ǔ lě bě. Nyě tố ǔ cò thǐ lě nyě. Thǐ lye̤ lǔ kí ha? Ciphǎ plè̌ dye na ma ní̤dǎ kò. Ní bá kò lye̤ ní tô̌. Í ní. Tephu, tephu, běmi pò ní. Ka̤shyé htá mi kadó lò̌ ná kaplò̤ chò̌ kalǎ. Sapsisè̌ ò ná. Sa kabab ni ding ya plok lo. Ǔ nuô khyě ma nyǎ cò́ ka̤the nyě abè̌. Wiswa, wiswa. Pwǒ̤꤮ nè̤ ngǎ bídá lò̌? So bè́. Á ǔ bídu nè̤. Sǒ tǎ ǒ dè. Yá, sǔ bè́. Ǔ tǎ. Tǒ bò́ rǎkǔ hè? Má vǐ̤ mi, swa vǐ̤ mi dố hyǎ. Bò́ ná ǔ. Ná kò bò́ bû́ tô̌. Ǔ ma. Rû̌ bídě, rû̌ ma tôkò. Rû̌ ma tôkò. Rû̌ ma tôkò. Má hí lǔ ma tě, pò́ phe hyǎ. Ní rû̌ ma tôkò ní. A ma thè́ ná, hé pô. Yọ, ntho, dư dư. Ma kè̤khè nyě dố ná kè̤thè tôbǒ ma. To ma thè́ cò́ ni. Maliya, thapui sa disi. Pe phu bolo na. Chữ sai sai xóa có hai nghe. Tè̤ me̤ shǔ me̤ ma taka̤ shè ka̤. Dì ně, dìmò̌ ně. Kó khwí ló itôkò ivè̤. Irò dìyě, dìmò̌ irò. Dìbí à. Aplô bá kèlè ní. Plô dí plô dá. Aplô yǒ. Aplô yǒ. Dina bó dina. Di suya ni. Kelebèhtha. Huô̌ sǐ bí cè̤. Bê. Bê. Nama wi. Nama. Ka. Mèthǐka̤ lò̌ khyěthyá, a mòhtó pǎ hí ní. Tirè̤ ma htyě pa ma lô ma. Dố khǎlé̤ pǎ ní. Dố thwéshyo dǎ kǎlè̌ thè́. Dố rò̤nò́ mû̌kyǎ.